Welcome back with Renaldi Gilbert, the best channel ever, bitches. Aduh, malu. Kamu lebay, ya? Syukur itu. Sayang, ngana kurang mabo-mabo. Tiap malam pulang, salalu mata sorongo. Kata-kata yang alay tamang mo dengar, mar kalo pacaran sadap skali jaga bilang. Makan jadi mamam. Sayang so mam. Aduh. Kalo tamang mo dengar alay kang, no. Torang mo bilang pa torang pe maitua, torang mo bilang pa torang pe paitua, sadap skali to, sayang so mam. Kadua, sayang jadi cayang. Cayang. Atau ciung. Atau bucu. Ciong jadi sun. Mo sun jo. Sini mo sun jo. Peluk atau polo jadi poyo. Kita kok suka mo dapa poyo. Berikut buang air kecil, kincing. Mar kalo de pe bahasa manja, pipis. Aduh, eh, sayang rasa pipis pa tamang kwa. Sayang, kita rasa pipis. Berikut berak. Berak dong ganti deng pup. Yang, kita rasa pup. Terus rasa pup. Bagi pup. Orang pake akun fake, de pe kerja cuma satu, yaitu bakepo. Kedua, orang yang pake akun fake itu karena dia fans pa tu orang, mar karena dia malo, jadi dia berlindung di balik akun fake untuk mencari kehidupan orang tersebut. Orang pake akun fake itu cuma for mo cari bahan cerita bucu, apalagi for anak-anak sekolah, anak-anak kuliah, apalagi yang for yang tua le so kurang sama dorang. Aduh, ih, beb, co lia kwa de pe tas e. Coba pause dulu. Co lia, aduh, eh, merek do Gucci do, mar de pe C do tabubale. Dia do pake tas KW, beb. Aduh, eh, de pe stori do di jalan-jalan, mar utang belum bayar. Kira le pe putus deng Frans do, kong mo dapa cowok lebe gaga. Coba lia ka, beb, em. Apa do pa de pe cowok pe pipi itu, em? Gogohia itu? Tus, tus, to. Oh, beb, kado. Ada le pake akun fake for bakepo mantan. Lebe bae nyanda usah kepo, mo saki hati sandiri ngoni. Ngoni yang suka kepo sandiri, ngoni yang saki hati sandiri, ngoni yang mo make sandiri. Nintau mo bagalau pa sapa, sedangkan mo bagalau so nyanda hak ngana mo bagalau. So apa ngana? So bukang sapa-sapa. Iman seorang wanita diuji ketika lelaki berkata, "Tenang kok sayang, kita mo tanggung jawab." Aduh. Dan iman seorang gadis diuji ketika lelaki berkata, "Tenang kok sayang, kita pe karja so bagus-bagus." Padahal abu. Iman seorang gadis diuji ketika lelaki berkata, "Sayang, mo bli apa? Tenang, nanti kita bayar." Dan iman seorang gadis diuji ketika lelaki berkata, "Tahan jo, nda talalu saki kwa, cuma saki di awal." Aduh. Dan iman seorang gadis diuji ketika lelaki berkata, "Napa mama ada tanya. Mama ada bilang da bae-bae jo kata. Kiapa nyanda datang mama pe ulang tahun?" Aduh. Dan iman seorang gadis diuji ketika lelaki berkata, "Kita so nyanda ada jalan lain selain ngana." Dan yang terakhir, iman seorang gadis diuji ketika lelaki berkata, "Kelar ngana kuliah, torang dua kaweng ne." This one for you, my gangs, my boy, the Duncan, Uncle Ray. Bagaikan langit di sore hari, berwarna biru sebiru kulitku. Asik deh. Asik deh. Asik deh. Asik deh. Asik deh. Hey. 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 Ayo. Kiapa eh orang kalo mabo kuat skali batanya? Contohnya, sapa? Eh? Kiapa? Eh? Apa? Ha? Apa? Kuat skali batanya. Ngoni kira kita tako, eh? Ngana kira kita tako pa ngana? Ngana jago, ha? Ngana jago? Kalo dia so mabo skali, baru so mulai dia tanya, "Dapa lia ta pe HP? Dapa lia ta pe kunci oto? Dapa lia ta pe dompet?" Kalo dia rese gara-gara cinta, baru so mulai dia bilang pa de pe tamang, "Eh, menurut ngana, dia nya sayang so pa kita? Dia nya rindu pa kita?" Pokoknya batanya terus, weh. Saki kepala pokoknya kalau orang mabo. Baru kalo dia da galau, ngoni dengar dia mo telepon. Halo, ngana sayang pa kita? Ngana mo pi lia tong batabrak di tengah jalan, ha? Ngana mo pi lia kita mo pukul orang, ya? Ngana sayang pa kita? So rese. Ceritain kayak gimana PDKT kamu sama mantan. Bangsat kau. Kapan terakhir pipis di celana? Babi deng ngana. Ngana pe makaroni kilo tu dia ngana hina pa kita, kong kita mo maso sampe Laki-laki deng laki-laki kalu baku mara simpel. Baku dapa, baku sok, baku ator, kalu ada depe baku pukul sadiki, ya baku pukul, biasalah laki-laki to, abis itu damai. Mar jangan kalu parampuang, kalu da baku mara do, munafik skali. Pas baku dapa do santai, "Halo beb, happy Sunday. Aduh eh, so lebe cantik do kang, so lebe sukses do kang. Kita do dapa lia do pa ngana so lebe tabae. Aduh eh, itu badan do so lebe turung kang. Aduh eh, so pe langsing. Aduh, itu tas da bli di mana, beb? Aduh, pe gaga do kang, pe matching do depe warna. Ngana pe alis da sulam di mana? Aduh, rapi skali kang, pe cantik do. Ngana pe paitua tu ngana posting tadi, aduh, pe pasung skali kang. Di muka-muka do itu, mar coba dia babale sadiki atau so di jalang, so nyanda baku dapa deng tu parampuang. He, ngoni da lia tu parampuang yang kita da cipika-cipiki tadi? So pe gode, muka so lebe tua. Aduh eh, ngoni tau nda? Depe HP, depe bagaya, depe tas, depe kos, so kurang tu koko da bayar. Yang kita tau do dia orang susah, beb. Iyo, depe rumah do so mo rubu do eh, mar depe bagaya do eh, nyanda simetris so deng depe hidop. For samua laki-laki, ngoni gugup nda kalu maitua tanya bagini? Kiapa ngana hari ini pe wangi skali? Biasanya kan cuma pake hand body. Tumben ngana pake minyak rambu. Gugup ato nyanda? Sapa pe nomor ini? Kiapa dia telfon-telfon kong ngana nyanda angka? Sapa ini cewek di sei pa ngana? Rupa laeng depe cara bafoto di sei pa ngana ini. Mama Ara pe nomor ada tiga ini. Kiapa ada Mama Ara 1, Mama Ara 2, Mama Ara 3? Kiapa sampe tiga Mama Ara pe nomor? Sapa ini Om Vence? Perasaan baru ini nama kontak Om Vence. Ngana pe jam pulang rupa so lebe lat kang? Kiapa ada kartu SIM di dalam case HP? Sapa pe kartu ini? Sapa ni Gladys? Kiapa dia jaga lia-lia ngana pe story? Ngana selalu like-like depe foto ini. Kita nya pernah lia pa dia. Kong kiapa torang dua pe story ngana kase close friend? Ngana mo sambunyi dari pa sapa? Hah? For laki-laki yang rasa gugup dengan pertanyaan tadi, fix pamagila. Resiko cewek-cewek yang tinggal di lorong kong baku birman deng tanta-tanta Carlota. Nimbole ada cowok mo antar pulang, mau tu cowok itu depe tamang, cowok itu depe sudara, cowok itu depe apa ke, pokoknya dorang anggap sama. Tetap dorang bilang, "Hi dodo, sapa jo ja antar pa dia? Depe mama tau orang-orang ja antar itu. Depe mama cuma kase biar pa dia. Kalo ta pe anak, sungguh mati kita pi gantong pa dia." Sayang bukan ta pe anak. Pulang-pulang malam do bagini do, nintau do sering sapa dia. Samua do laki-laki antar pa dia pake oto. Kong laeng-laeng do tiap malam. Hari ini Avanza, besok Xenia, lusa Innova, depe besok Mazda, depe besok le Honda Jazz. Kage do minggu depan mikro. Parampuang nya butul do dia itu. Coba lia depe cara bapake sana, eh. So dapa lia tu tulang-tulang belakang. Bagitu le depe calana, so dapa lia depe ole-ole, depe pongo-pongo panta do so dapa lia. Rupa so nyanda baju laeng kang dia. Sia-sia tabiasa na kurang ajar. Skali batogor do pa torang mar nyanda. Iyo, tu hari kita dapa lia pa dia di Boulevard, do da babadiri do, so tenga malam, nintau da batunggu apa. Masa le ka mo tunggu waktu di tampa-tampa bagitu? Nyanda mungkin to, dipertanyakan itu. Sudah, tunggu-tunggu jo, kage-kage torang so dapa undangan. Parampuang tabiar bagitu, capat kaweng. Judulnya YouTuber Setting, berdasarkan keresahan pribadi. Ih, ada yang tertawa di belakang. Alright. Oh, YouTuber Setting, boom. Apa cuma tertawa? Yo, bukan konten pastinya, sampai setara, sama masalah, and views. Oh, nggak usah tanya. With my games, my boy. Dorang mulai tanaga, oke. Presiden kan orang tua, cuma main person, bangun dada. Kalau mau sehat, perut tersebut tangan. Dan dari kebab, dua tahun sama kita, man. Yo, aja kau lapas, tengah sobek, kau paksa. Sakit hati, sakit jiwa, so boleh baperiksa. Eh, atau nyanda tahu respect orang lama, lupa asal dari mana. Gila-gila, dengan angka Elpro hilang dari YouTube. But love my name, free, seperti di kutub berhasil berdoa, ya. Masih di nyanda belum timbal kas, kita kata lawan apa kayak timbang, meta, mawe. Ngana pe mau apa so kwa? Hari-hari bajalang kaluar sama-sama, bauni sama-sama, mar torang dua cuma batamang. Tiap hari baku kabar, baku chatting, video call, sampe tatidor sama-sama, mar torang dua cuma batamang. Mo pi nongkrong musti dudu sama-sama, sampe tamang-tamang so rasa bagitu mo ganggu pa torang dua, mar torang dua cuma batamang. So nimbole tasala sadiki ba-story, so nimbole tasala sadiki ba-upload. Ngana mo mara, ngana lupa, torang dua cuma batamang. So baku kase perhatian, riki so baku pangge sayang. Nintau ngana da tembak kapan. Lancang skali ngana pangge sayang pa kita. Mar sayang, torang dua cuma batamang. So kase samua, kase doi, kase popi, Valentine baru-baru kase coklat, so kase luda le. Mar tetap, torang dua cuma batamang. Hari ini ngana bakabar, beso ngana cuek, lusa ngana bakabar ulang. Memang ngana gantong butul-butul, cuma sampe di batamang. Ngoni percaya ngoni pe pasangan deng depe mantan so ilang komunikasi? Aduh kasiang, putar bale kalu nyanda baku chatting biar cuma, "Hei, apa kabar?" Pasti ngoni pe pasangan mo kase tunjung tu bahagia-bahagia pa depe mantan. Jadi dia bilang, "Oh iyo, ada bae-bae." Baru so mulai timbul tu pertanyaan-pertanyaan pamungkas. Terakhir kapan katu torang dua baku dapa? Kong, so bagimana deng ngana deng ngana pe cowok skarang? So bagimana deng ngana deng ngana pe cewek skarang? Dia jaga bamarah jo pa ngana? Dia bae-bae jo rupa kita? Dia romantis nda rupa kita? Dia jaga iko-iko ngana pe mau rupa kita? Kalo dia mulai terbawa deng suasana, pasti biar itu hubungan da bae-bae dia mo bilang bagini, "Iyo, napa da bakalae ini. Dia kwa pangmarah, dia kwa jaga larang kita deng ta pe tamang-tamang, talalu monoton kwa. Kalo bacirita di telfon, nyanda bahan. Kalo mo bajalang, musti baku pegang tangang. Kalo ngana kan bebas-bebas." So sadap baku chatting deng mantan, kage-kage dia bilang bagini, "He Glenn, sorry ne, sasadiki kita chat ulang, napa ta pe paitua kwa mo ambe pa kita ne. Kita bakabar kalo kita so di rumah, eh? Oke?" Aduh. Ngoni mo STT, ngoni selingkuh tipis-tipis.